Pastor Achang, ariang ganiu-e, pa haibo church ga pastor thiujiu bamme. Mathiu paleng jeng kheng thiukhailo, aliu devotion service tiu lukhai-e. Pastor Achang panai panao, panainiu haiga pastor thiujiu bamme. यस, एक दिन गएर फर्केर आउन सक्नुहुन्छ। अब आज निस्किनुभयो भने, Church compound गएर यसो घुमेर फर्केर आइसक्नु। Haisi de, pastor piu hai. सेनापति हो तपाईं चाहिँ? Chai-e, chai-e, chai-e. Photo ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞ। ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ happening ꯅꯀꯣ? ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ happening ꯅ hotel ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯉꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ Hotel happening ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯅꯕ꯫ Aliu tukhoi church loi, church loi pabam de, church. Hi, brother. Brothers, sister, can you please, please for us? ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯥꯞꯄꯤꯌꯣ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯂꯣꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯌꯥꯡꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟ ꯑꯣ, ꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯩ꯫ ꯂꯤꯌꯥꯡꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯗꯔ ꯏꯟꯂꯣꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯔꯥ? ꯍꯣꯏ꯫ Saisi pastor nao de no, haise. ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯋꯥꯏꯐꯅꯤ ꯁꯤꯅ꯫ लौ, हामी जाउँला, सिटी आउँदैछ, सिटी आउँदैछ। सम्झनाले बन्द गर्छ होला। यो ताला चाहिँ, यो टोलेको चाहिँ ताला चाहिँ निकालेर। Hi, जय मसीह। जय मसीह। We will go this side. Come, come, come. Yeah, yeah. Yeah, no problem. Experience new thing, yeah, new place. Yeah, yeah. ꯍꯥ꯫ ꯅꯪ ꯆꯠ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Photo ꯀꯥꯞꯂꯤꯌꯦ, ꯃꯤꯁ꯫ ꯌꯥꯔꯕ? ꯈꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯪꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ Nepal ga de. ꯌꯣ, ꯍꯋꯥꯏ, ꯍꯋꯥꯏꯗꯣ꯫ ꯕꯦꯛꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯔꯕꯣ? ꯑꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯕ꯫ Yes. Oh. Oh. Nang be ma, nang ting ma. ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯊꯥꯡꯔꯧꯔꯒ ꯃꯣꯜꯗ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ, ꯉꯁꯥꯏ Ajon ro. Pina pina ko, pina pina to lo sina se. Secondary liu. Isi haiga mi khang ni, isi pikina de. Nang lungsui gu status ngao bo. Oh. Nepal ngao, si Pastor Achang, paliuniu kabam, kabam ga aliu hotel ga di tiu rong bamme. Lu ni si wai de. Yang niu tu lu wai so, kita di tu lo wai de. Kita di khang bo. Yang ni. Sorry. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯒꯅꯤ, ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅꯅ, but you have to know. ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯪꯉꯥꯡ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ, ꯕꯤꯐ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ꯫ Buffalo. ꯃꯇꯟꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯆꯥꯒꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯣ꯫ ꯆꯤꯀꯟꯁꯦ ꯑꯦꯗꯖꯁ ꯇꯧꯔꯁꯦ꯫ ꯏꯚꯤꯅꯤꯡꯗ ꯐꯖꯅ ꯄꯨꯕ ꯆꯥꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ, ꯅꯦꯄꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ, ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯆꯥꯡꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯤꯌꯦ, ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯅ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯒꯗꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯦꯒ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯒ ꯁꯤ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯦꯒ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯪꯗꯦ, ꯆꯦꯛ ꯇꯧ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯦꯒꯗꯤ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ, ꯀꯟꯅ꯫ ꯇꯤꯝ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟꯁꯦ ꯀꯅꯥꯔꯣ? ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯣꯇꯦꯜꯁꯦ ꯀꯌꯥ? ꯅꯦꯄꯥꯜ ꯌꯧꯔꯦ꯫ 14, 14 ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯃꯜ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ 13, 13. ꯃꯇꯟꯒ ꯆꯤꯀꯟ꯫ 13 जना। Thank you.